گلیں چاروکاں، انوں مئے ہمراہداری کنگا ایں حفیظ یوسف عرف شمبے جگاڑ۔ اچھا، شمبے، اے شمبے ایڈیا ترا کجا چیا، چی تو محسوس کو کہ شمبے روپ تو زورت؟ شمبے ایشے کہ ما چاریں مئے ملک ء کماش لھتیں، درسنا لھتیں، مئے دیما گوستہ تو جگاڑاں۔ کجام بھی جگاڑی آئی توکا مانے۔ نوں پمیشکا من توکا اے ایڈیا ات کہ اے شریں چیزے، اگاں ایشی ء ما دیما ببریں، مردمانی واسطہ کم کہ پیش داریں کہ بھئی مردم اے وڑ اے وڑ کناں، اے جگاڑی ہستیں، کماشاں توکا ہستیں۔ اچھا، یعنی تو چو کماشاں توکا اے چیز دیتا دیتا تو اشکے محسوس کتا۔ او مرچی عید ء وشیں روچیں، اے عید ء وشیں روچا شمے ہمے اسکریننگ کنگا ء ترتیباں۔ اشاں شما مردمانی ہما شمبے ترا لاج نہ کن، اے رمضان ء چلپ چلپ مانے تو ورے کہ چکری ما روچگا۔ مئے و خیر میدہ سر نہیں۔ بلے تو ترے وتی نماسے قدیم جنین آدمانی گوما شروع کن، ترا لاج نہ کن تو، تئی گوما دپچی دارا، تو جنتو واجہ رحمت، واجہ رحمت، گپا گدا انو ما جست پرس کنگا ایں، دے ترتیب ہو گئے، کمو آ گپا اتکا بل لے۔ واجہ شمبے، انا، انا، آ چیزا تو کمو شانت، تو شانت بو، اے کم بچو، کمو، ما کمو، بیا، بیا تو بوشت ہمدا، ما ترا نہ آتے اوشت ترا۔ کہ ایشی من جند جا۔ اے نہ، اے نہ، نہ جا، نہ جا، نہ جا۔ واجہ، واجہ، چکری مانے۔ اچھا، من نزورے مردم، یا مانا دیکھا یہ گین مان۔ منی حالت دپ پچا دوست کا دپ ہوا۔ اصلا ما اتارتے نہ، متے گوشتا۔ تو واجہ ہر جاگہ میڈا مبے، شما اے فلمی نہیں، اے فلمی نہیں۔ شما مردمان دیگہ مسئلہ یہ توکا۔ شما من شر گپا گوش دار، منی گپا گوش دار۔ ہاں۔ اچھا، اے ایریا کہ تو کم بوشتا مدام تر ہاں۔ دوست پروت کنیں گو گپا مارو۔ بجا۔ اچھا، اے مرچی کہ اے شما اسکریننگ کنگا، ایشی ء ہما نظر آباد ء عوام ء دگہ انٹرٹین ء سہولت نیست۔ ہاں۔ شما کمو آیاں چو اے ٹائم پاس ء حوالہ چیزی دیگ لوٹے یا نہ وتی فلم ء پیش دارگ لوٹے کہ آوکیں وقت مردمی بیچاراں شما اے چی مین مقصد چی کہ دا اے فلم؟ اے اصلاً تئی سونے، مئے ملک ء توکا ٹیم پاس ء ہچ بڑے جاگہ نی۔ اے مردماں کو تو گندے نا، تو یک کرے بو، اے مردماں تو گندے نا، درو پریشان ء، درو پورا آسمان سرا کپتا۔ ما ہمیں رستے سنگت مانگتا، گو یار بھائی، اے وڑی ٹائم کم کہ توجیل سنگت، میں دگہ سنگت۔ ارے، اے اسکرین گنے کم، ویڈیو میڈیو پیش دارے مردماں، توجیل ہے، ابھی دل تو پینی منی۔ ہاں۔ اے ویڈیو میڈیو پیش دارے اسکرین سرا۔ ای مئے کرا چوناہا نیٹ نے۔ نوں ما ہر رو کیمرہ کوئی گون مردم سے چے کنگا ہاں۔ نوں ما گوشی مردم بیچارہ واقعی ایشاں کنگا ہاں۔ اچھا، وتی ہما کاراں پیش دارگ کاراں پیش دارگ ساتھ ساتھ انٹرٹینو بھی اور مردم چار واقعی مردم کاراں گیشتے مردم سپورٹ کنا، گیشتے میں نیم کا اے چیبا، چیبا۔ آو، آو، دیو کایاں نا، کایاں۔ نزدیکی کنا۔ ٹھیک ہے، تو ہم آئی شر گوشے۔ شما سنگت بوتے؟ ہاں، کدی 10 منٹ بوتے۔ اچھا، انو شما کم منگے منا لگت بھی دیا۔ اے شومی اے نا۔ ما شومی نا، اے آ چبرا کوکار کنا، جاک کنا، اے شو دپو۔ تو منی اے گپا مردم گوزا۔ نہ۔ تو ہمی دپو چے گپا مکا، آکس منا گندے تو دپو چے، دپو چے، مطلب کہ میرے ساتھ ڈاکٹر منا کو تم دور ارے، آ، وجہ در چیرکائی بو، آ چیرکائی۔ آ، یہ چیرکائی بو، بلے گونڈواں دی شیر کو۔ ما چیرکائی با۔ تو مدن اندے وارے۔ پانچ چلپ، پانچ۔ چلپ، ارے کیا چار، چار چمپے گا کت گیندا تے مٹون کی گوا۔ گیندا کہ رائے سرا تو چلپ، چلپ۔ تئی ہو، واج آ دپ پچے مسئلہ چو تو بوئے۔ سوچ دپ پچے نام نگر ہے، ایشی نام نگر من شیطان اچو را بھی انو گیندا بیا من دستا بکپی نا۔ دپ پچو رضوا یار۔ یار تھی با گو شیطان۔ رضوا کو بلے نے۔ دپ پچ۔ وسرا شمبے جگاڑ، جگاڑ گوشاں۔ آہو۔ جگاڑ ہمیں یہ پٹی چڑیا۔ ای دپ پچا مانگا رے دی لٹ گری۔ من بڑی بکش منی وچ رہی۔ بکش منی بڑی کار شو کو پھر کار شو کو پھر۔ شما دوین کہ مئی روفا ہے، گونڈل ہمیں اوشتاتگاں بازار۔ شما چی میسج دیگ لوٹے، خاص کر انو ما ترا جستاں واجہ رحمت، تو بازار مردماں چی میسج دیگ لوٹے کہ ای شمے چینل استاں، علاقائی سطح گونڈل کہ شوق دارگاں اداکاری نیمگا، مچ پیسرا کیمرہ گپ مردمے تو شما جستے گورا کتا گورا تکگاں مرچاں، تو یعنی تو چی میسج دیگ لوٹے بازار مردماں اے بارا؟ ماشاءاللہ گندگاں، پیسر کے گونڈو ما دیتگاں، کھلو تئی گیگا، چو کیمرہ کے چالو کتا، اشتا من گپ نہ کئی، اشتا من گپ نہ کئی، انگو شتا، آنگو شتا، انو ماشاءاللہ چا گونڈو درو لینا، اچیا۔ ہمے واسطہ ما ایشاں چالو کنیں، ایشاں گنداں، چاراں، دلگوش باں، اے چا نشہ و چا اے دگہ کاراں بچاں، اے ہمیشہ دلگوش باں۔ وتی نشہ موبائل ء زورا بچاں۔ چالو کناں، نشہ گناہ چی آ بند جگاڑ نہیں۔ صاحبہ چاراں، تو کہ دلگوش باں، ما گوشیں اے گونڈو انگا بیاہاں تو مئے گوما کار بکناں، گوں مئے فلم توکا ما اشاں پیش داریں، اشاں ما چینل تو مرچی گولی وارتا؟ ہاں۔ تو ریپیٹ داتا سابق ما گپ کن گو ہے۔ گپ جن کے نزانے تو اچھا، ریپیٹ داتا بارے او جان سوارے۔ اچھا، شمبے، اے تئی کہ اداکاری ءِ توکا اتکے، ادا چہ نوں اے دور ءَ تک، آ تو تئی کسانی شروعات و انوگیں کسانینانی شروعات ءَ تو چی فرق محسوس کنگا کہ آ دور و اے دور ءَ چو چینجز گونڈو انت توکا؟ مئے بھائی، ما سکیں بے فائدہ مردم بوتیں چونا ہے۔ انوی دور سک زبراں۔ زبراں بلے ایشان توکا جان نے۔ زبریا زبراں، گپا نہیں، پڑا بگیں گپا سک زبراں۔ بلے ایشان توکا جان نے۔ چطور بزاں جان نے؟ جان نے، ایشی کہ انوی دور سوکا تو اکشی بیا مثلا کیمرہ کن دیما کن تو جستی کی تشی۔ کوئی باجی ہما دمان کا ماتا تک نو ماتا چانا۔ بلے تو انچو بغیر کیمرہ ہما کڑا بگے گپ میں ہما گڑا گڑا کے نا تو اکشی ہمیشی۔ دیم اپنے۔ تو یچ کرے گوشتگا کہ مردم گریں تو فلم رول کنے اوشی آؤ کہیں۔ بلے تو چو بیا ہوٹل دپا ایش آٹیں، چو پاکول تے کہ چو ہاں، پنچر۔ پنچر بھی ہو، آؤ۔ پنچر بھی۔ اچھی واسطہ بزانو آپ۔ ایشی کہ من ترے گپ گوشیں۔ مئے کہ را تعلیم بلاہیں تریں نیستی ایک سبب ہے، نہیں؟ تعلیم نبی مردم، مردم بہت سونا برباد بھی۔ ہاں، مردم کہ تعلیم بھی آیا اسکول توکا اسٹیج کاراں۔ آیا بچکناں گنڈوانا۔ مئے کہ را کچھ میں اسکول توکا کرسی نہیں نندگا واسطہ مردم، اے تو برا نا۔ 16 مردم جاگہ یا ماسٹر دو ماسٹر وانی نگاہ گڑا اینو گنتی چا بدو داری۔ نو ماسٹر بیشے، نو اسکول شاد بے باں گنڈو دیما در کاہاں۔ ادے بازار مردم تئی پہ ما جوگاڑ اندرو نا۔ رمضان چلپ چلپ مانے وارا۔ تو ہمیں یک گپ مکا گنڈو تو کو نالک چپ چپ مانے دل۔ چی چپ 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 مانے؟ تو واجہ رحمت ہے، دپ پچے سلام علیکم۔ موارتی متر نگوش۔ من گوجی کا پچکی موارتا۔ وارتا کو جا داری، گوجی کا پکا کہ موارتا۔ وارتا چھ دم جائے تو۔ بجا بکوس، بکوس تو واجہ، بکوس والا تو۔ تو واجہ مامڑے، مامڑے۔ اسے سرپنچ کا۔ نہیں، نہیں، واجہ تو کاریا روگا تے مت۔ دل مراد پونی۔ نہیں، نہیں، واجہ تو دل مراد پونی۔ یہ دل مراد، دل مراد پونی کا تیرو۔ تو کجا روگا تے؟ پاپا تو برو واجہ، تو وتی کارا تو دل مراد تی پاپا کشی۔ تو وتی کار، تو کلاش خالی کو، تو واجہ وتی کارا برو، تو واجہ برو وتی کارا، تو واجہ مارا معاف کنے، ما کو شما، تو واجہ وتی نیمگا برو۔ تو بودو کجا سوتئی؟ تو یہ چیز تو واجہ برو، تو برو۔ کل چاروکاں شما گندگا تے کہ ما گوں شمبے جوگاڑ و ناکو رحمتا جست و پرس کنے، بلے ایشان دوینا گوشے باریں دتورا وارتگا، چے وارتگا، اے چو آسے گا، ہاں، بونے تا۔ ہاں، چی دتورا وارتا؟ تو اچھا، انہا چی میں دتورا یہ جا وارتا؟ واجہ، اے شمبے، واجہ ناکو شمبے، انہا جا۔ اے شمئے فلم ادا چالو بی ناکوا بی۔